Previous time ne, ɛnee fɛlɛ ne deɛ, yɛnyia ye dɔɔnwo, because ɛnee azule ne, ɔle clear, mɔti fishermen mɔɔ bɛkɔ la, bɛkɔ a, bɛkola bɛnyia fɛlɛ ne dɔɔnwo. Na since kɛ galamsey gyima ne rale zolɛ, mɔɔ azule ne hakyile la, gyima ne zɛkye. Even though bɛdabɛ mɔɔ bɛlɛkye fɛlɛ wɔ azule nu bɔbɔ la, dɔɔnwo bie mɔ bɔbɔ ɛgyakyi bɛ ɛhɔ bɛ sua zo. Because kɛ bɛkɔ a, fɛlɛ mɔɔ ɔdi kɛ bɛnyia bɛ fɛfɛ bɛ anaa bie a bɛanyia bie bɛba yɛ chop money wɔ sua nu bɔbɔ la, bɛnnyia, it's very hard for them to get that fish or money. Mɔti ɔyɛ se kpalɛ kpalɛ. Yɛɛ kɛkala fɛlɛ noko, because kɛ azule ne anye ɛhakyi la, ɔmaa fɛlɛ mɔ bɛngola bɛnwu aze na bɛali aleɛ. Mɔti sɛ bɛkɔ kɔkye bie mɔ na bɛ nee bɛ ba a, bɛle flat flat. Yɛɛ eza taste ne, mengola menwu sɛ chemicals o. Ɛnea a, difference ɛha taste ne mu. Because mɔɔ previous one ɛnee ɔde mɔɔ yɛnyia ye a, ɛdima ne yɛto ne de bie wɔ ɛkɛ yɛdi, mɔɔ ɛnee ɔle good la, kɛkala deɛ, ye taste ne ɛhakyi. Yɛmaa fɛlɛ ne mɔ azule deɛ bɛwie nuhua koraa. Even Tanoɛ ne bɔbɔ mɔɔ first, ɔle kuma kpalɛ mɔɔ electric pole kɛ ɛfa kɛ two, ɛfa ɛsi azule a, ɔndwu ɔ bo la, this time around, ɛkɔ nuhua a, ɛdwule kɛ bie, ɔdidi wɔ ɛkɛ zɛ. Galamsey anwea ne, ye drain from Elubo ne ha dededede ɛrazi Tanoɛ ne mɔɔ kɛkala, ye se, bɛkɔ ɛgyinla ɛleka bie bɔbɔ mɔɔ first bɔbɔ mɔɔ electric pole kɛ three, ɔnrɛdwu ɔ bo. Mɔti kɛkala galamsey ne deɛ mɔmɔ. Me na meka bie no, membɔle me brothers mvane mɔmɔ me nee bɛ yɛ muala koti yɛ fɛlɛ gyima wɔ ɛkɛ la mɔ amaneɛ kɛ bɛmaa yɛ muala koti yɛha yɛbɔ nuhua na yɛhɔ MC ne ha, na yɛhɔ yɛbɔ MC yɛ amaneɛ. Yemɔ a le kɛ kɛkala, yemɔ a le yɛ muala koti yɛ fie diale a. Ɛnee me brothers mɔɔ bɛgyigyi ɛkɛ la, biala ne kɛ mɔɔ ɔyɛ boni gyima? Fɛlɛ gyima ala. Yɛ muala koti yɛ ɛlɛne mɔɔ gugua ɛkɛ zɛhae a. Na yɛva kɛ sɛ ɔlɛ mralɛ kɛ three anaa kɛ four, na ɔkɔ azule zo wɔ nɔsolɛ nu kɛ 5, ɔba nwonlomɔ kɛ 9. Na sɛ yeangola yeannyia fɛlɛ mɔɔ ɔtɔne a, ɔbahola yeanyia kɛ bie kɛ even 50 Ghana la a, siane alɔbɔlɛ ɛra sua nu. Mɔti, meva me Ghana hyɛse, maa dɔɔnwo ala, bie mɔ bɛhɔ. Because of kɛ bɛkɔ a bɛnnyia fɛlɛ ne. Rale noko deɛ mɔmɔ, anwohyelɛ ekyi nyia ba a, mɔɔ nrenyia ne gyima ko ala, yemɔ a le fɛlɛ gyima ne mɔɔ yɛ muala koti yɛva yɛ ti yɛva yɛzɔ ye la. Na sɛ bɛkɔ na bɛannyia fɛlɛ bie a, ɛhye deɛ ɔgyegye. Mɔti meka bie, yɛ muala koti yɛhɔ MC ɛkɛ, na yɛhɔbɔ ye amaneɛ. Na yɛ muala koti noko sɛ ɛleka biala mɔɔ bɛlɛyɛ zɔhane galamsey ne wɔ Ghana, Elubo ne ha side, kɛ yɛde ye lɛ, but yɛtɛfale yɛ nye yɛtɛnwunle ye. Kɛ bɛse Elubo ne ha kɛ bɛfɛlɛ bɛ Mpasɛm, yɛɛ even kɛ France ɛleka bie kɛ bɛbili film lɛ noko akee, yɛɛ yɛtɛfale yɛ nye yɛtɛ ku, but yɛkpondɛ kɛ ɛnee kɛ noko yɛ muala koti yɛkɔ na yɛ muala koti yɛ fight kɛ menli zɔhane mɔ, sɛ police mɔ, sɛ sogya mɔ bɛbahɔ na yɛahɔ yɛa stop bɛ. Na zɔhane a, ɛhye deɛ ɔyɛ se kpalɛ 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 ɔmaa yɛ wɔ fɛlɛ gyima mɔɔ yɛyɛ la yɛwɔ ɛkɛ la anwo. Yoo, meda wɔ ase. Bɔkye, kɛ bɛsi bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Aka Miezah. Ɛke, kɛ bɛfɛlɛ sua ye a? Jaway Wharf. Jaway Wharf. Yɛɛ azule tendenle ne duma? Juen Lagoon. Juen Lagoon. Ɔdaye ko ne a bɛfɛlɛ ye Abby Lagoon. Ɛhɛe, na duma muala ne a le Juen Lagoon. Juen Lagoon. Okay. Duma muala ne ankasa muala ne. Juen Lagoon. Juen Lagoon. Okay. Yɛ mgbanyima mɔ, duma mɔɔ yɛde yɛrado kɛ ɛfɛlɛ ye a, Juen Lagoon, Juen Lagoon. Meda wɔ ase. Yoo, meda wɔ ase.